kido, kikap, kithat. Hih mun pan ka gen nop thu khat ah, guai aw, PDF om hang, ZRA om hang. Hih mun santak ah hihte gel pen tu laitakin gum tuak luai manin, kilawm lopi sisan naisan suahna Zogam sungah i tuntunna omin, Pasian in hong awi het lo ding hi. Kisikta peuh ni. I etkak ding ka deih thu in, tuni a Zomi Nam Ni ahih manin Zogam le Zomi ka itna tawh kei muhna ka genna ah, ZRA a kiphuatna a hang, a purpose, a mission uh, a vision uh omin, PDF a kiphuatna a mission uh, a vision uh om hi. PDF a gum khat in ZRA va kawk ding hi lo, ZRA in pen i gam i lei namdangte khut sung pan kem ding, dal ding cih tuma kum 30 pekah a na om. PDF in tuni in 2021 a nang kiteng tak ciangin Kawlgam mibup zalen a i suahtak theih nading cih deihna tawh Min Aung Hlaing do in hong kiphuan. Hih mun santak ah amau object, amau i mission kibang lo. Ahi zong i ngaihsut ding, ni khat ni tak ciangin ah, ut in ut tak kei le hih thau tawi tegel pen hong kigawm ni om ding hi. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh, PDF-te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. ZRA-te pen tu bek a tawntung a om to suak dei takte, tua ni takte PDF, ZRA, i gam i lei a it lo khat bek i om kei a, gamdang midangte hong kek ding khat bek a ut i om kei a, tua ni tak ciangin i cisipi, i sapi khat hong sisan naisan luanna om ngeingei leh, tua ni tak ciangin unau ih mani sisan in thu hong gen lel ding hi. Tua in ute naute, hih mun santak pan ka gen a, amau i tupna ngimna kibang lo ahih teh, na support lam support le na support loh lam do sawm kei zaw ni. Kitot nading om sa lo hi. Kilangdo nading om sa lo. Tun online le tuate phuai, tuate phuai. Na phuatna uh kibang lopi, na mission uh kibang lopi. Ahi zong i lungtang sung pana a kilakhia thei lo khat bek, i identity khat na om ahi ve guai. Tua in bang? Zomi ci hi ve. Amen. Khut beng ziahziah dih ni. Tua in, tua i sisan in thu hong gen lel ding ahi ve. Dena kong gen na ciapteh ding uh, PDF in amau mission galkap ukna pan hong suahtakpih takteh om nawn lo e, a nasep ding uh. ZRA in bel i sih dong, i gam i lei, minam galkap om dih tek, tua ni tak ciang hiah leitung a na tam kilaih thei lua. I tenna zong kilaih thei, i nasep zong kilaih thei. Aina, numei khat zong kilaih thei, pasal khat zong kilaih thei. Ka nu zun bang pasal a ut leh ken lamlak thei lua lel. Na khempeuh kilak thei. Ahi zong a kilak thei lo pen i identity, Zomi hihna kilaih thei lo cih ciapteh. Na ci uh hia? Tua sisan kilaih thei lo. Kha thu in gen ni ci leh, Adam sung pan luahsung mawhna kilaih thei lo ve. Ci le sa thu in gen leng tuni Zomi hihna kilaih thei lo ve. Tua tak ciang ut in ut tak kei leng Zomi mawk hi ve guai. Tua tak ciang Zomite kilem nading i guan ding, i gel ding hi. Zomite, amen. Kici pah sa mi vio. Khat hi ve ni a. No tampipi ngai veu cin ciang. I biakna kibang kei kha mante phamawh kei. I upna tua ka pai hi hang. Ahi zongin i Zomi hihna kibang hi. I sisan kibang hi. Tua in mawh ute naute, hih mun panin ka thum nop, leitung kiu li-a a om Zomi innkuan kipawlnate ahi zongin, a diakin hih USA leitangah a om, tunin kipawlna, minam min siksana kipawlna, ZIUS makaite zongin, ZBCA makaite zongin, tunina ZCA makaite zongin, ZBNA makaite cih bang makai teng peuhmah in, tunina guai, i minam kipawl nading i vaihawm ding dei. Hangsan takin hong gen ning, ka muhna no zong. Bias kicin langgup lua hi. CSO ka ci, civil service organization ai ven, mipi nasem dinga ZIUSA a kiphuan e. Tua ih tak ciangah amau langgup tuam nei lo takah a lai-ah gentehna in tun phuai ni phak le zong hihte a kilem theih nading cia amau ambassador ding e, hong sem dingte uh e. Tun amau mah makai-ah a langkhat a defend zong cite pawl ken hoihsa lo hi ngei. A ut uh le zat a hen la, hong gen nop uh le hong gen hen la, kei tawh kiho nuam kei. 501(c), 503(c) maw, i kipawlna kumpi teng piak pen tua ding hi lo. Ei pen hih bang i ta i nau kikal a cih nading thil a lang a langah tun om mawk ih tak ciangah hong lem ding e, tua theihna. Tuni Zogamah ngalbualah luang nih sitset kitum lumin, kua tuplup kua vuaklup ci keng, kua kipawlna in tuni na socihna lai pia. Bangbang hi ta se leh ka gum a ka gum kei zong tualthahna limlim Jesu min tawh tunin hih lai paninah ka socih ngiat hi. Ei Pasian lim le mel sun a Topan hong bawl hi a, ka upna, ka zuihna, ka muhna, kibat lohna, kituplupna hong om zenzen lo hi. ZRA support ka hang zong tua pen a socih ding hi. PDF support ka hang zong tua pen a socih ding hi. Tua in ute naute, hih mun panin live zong kiluanin leitung bup a muten zong hangsan takin a ka gen nop thu in, ute naute aw, Kawlgam khawngah a omte adinga ka ngaihsut takte, kei zong Kawlgamah a om lai hileng, Kawlgamah a nungta tua banga a tuak ei mi khatin USA a om kipawlnate a hong muan ding zia ka muh tak cianga, i voice, i mi lametna en thu, leitung kiu li-a ci ziam le US pen a muhdan hong kici muai takte, i voice, i cih khatin thu nakpi tak bun ding ai takte, kilemna ah i paipih sawm ding thupi sa in. Kipawlna minam mintamah kipawlna ih manin bias, ei cih khat i cih laisia